Hello guys. Diang sñiawbha phi sa yong ne sngi sa kani channel yong nga. Tæ kwah pyntip cha phi wa ha ka 31 tarik daw em ka fete ha shnong Tuber. Bakla wa 31 tarik. Tæ kamwa yoh jingtip, u yadaw ha 31 tarik u Yong Thadan wa u Kthem yong u Tustem yong u Maning. Utu wa leh u Mynthna, wa leh u Smrit. Wa leh u Smrit, leh jop u Smrit o ha Paris. Utu wa leh u Yong Thadan ha Tuber mo, 31 tarik. Tæ hamdam re tæ du jan por tæ masi daw, daw pyntip hi nga phi waroh i khlieh du ka 30 tarik, du 31 tarik. Katæ leh em ha ini ha Larbai, ini ha yong u compound yong u Jinus. Ini di phi ini tu khlieh ki ya ka 36 lak. Tæ ki masi kiwa dep i leh katæ leh wa u Morko wa u Saw Phaj. Na le sien leh kini masi. Nyngkong nyngchap leh ki ya khlieh riat, jop u Morko, 15 20 minit. Leh arsen ki phet re u Morko, poi leh wa le sien kini wan, jop biang u Morko, kamwa 15 kamtæ minit. Tæ kamwa tu pynbna na sdang ha Tuber. Tæ ka bumper housie daw em, bad kiwi kiwi ki item. Acha 17 18 tarik daw pynbna phi waroh, da du ka masi, da du ka bumper housie. Kamwa mo i thaw man ki leh ya kani ka yadaw, wow, Tustem Maning, wow, na Yong Thadan, itu i thaw ju yadaw ha Tuber. Mo paidbah, tæ pynbna phi yong wa step wan, yong wa ngin wan yadaw bria, wow, Tustem dung Mabli leh, jop yung Mabli, di dung hi, areng dung u Tustem yung Mabli. Germany u Masam wan, rem u Germany u Masam. Tæ wa ar ni u Smrit leh, dap yoo phi tæ video em wa upload nong, jop u Smrit, tama 3 minit chiteng em tæ hi. Ngin arem ong da bang masi hadooh tæ. Tæ myntu, ta tæ dang chi khlieh dep, u Morko tæ u Saw Phaj, son. Tæ leh da dep tip nong, jop u Morko. Na sdang man bsar dor le. Mo ma. Tæ daw lai pait u li u heh ma, ha wi sngi. Pait u thong ring ki um ni rukom, u swo leh u nang kyrsan ha 27 tarik ha Mukhet. Tæ daw le li pait leh ya u Stia, swo ya khun u. Ma, Stia jan thong ring ki u. I ring wa ring hi. Swo li bu leh daw li pait hi. Ma, li bu ha Khlirip Rasi, i leh wa 17 tarik. Wa u Pringgaw. Tæ, ini pu su du kani hi ka video. Tæ, da yoo phi nong. Kamwa nga kular phi ni dep, ong nga daw upload ya ki video daw ha, is yadaw masi. Ye di masi wa dep upload da. Phi pait ni. Ki masi wa dep upload da, Pyrñu, wa u den ka taw yes dep ba. Mexico tæ u Pyrñu menlang leh dep ba. Tæ u sang mo kondur u Pyrñu mihi leh yoo phi dep nong. Setia u Sawram la da dep. Tæ hatæ sngi u Setia Saw, u Setia u Pyrñu Ngaw leh hajan rung video, yoo phi. Pait di khmat yoo phi. Ba da. Phi ham do jingkyrmen re. Wi sngi ar tæ di sngi upload video phi. Atu i leh den u Bluk u Yong Thadan u Bluk u Yong Sing leh. Tang em ha nga ha Seng Kilo. Ati leh do upload phi. Areng nam kla dung u Yong Sing u Yong Thadan u Bluk. Bon bha i video wa ring nga, la upload ya phi. Tæ, yong Morko leh ne ring ba, ham tæ ye, daw yoh phi pait. Hadien ar sngi hadien Setia um tæ u riñ ya, ne ar thap ne riñ ya, ne thap ar thap. Tæ jai ne, la da leh kam tæ, tæ man, da ong ki o, da leh taw ne, hadien Setia um man yoh thaw, tu repost yoh man wa da dep, wa da slem, yoh upload ka. Tæ du tæ hi, kwah u kyrchan ne phi ya nga paidbah, u ya share phi chwa channel, u ya heh biang view, u like, share, subscribe. Am wa ju ring yadaw por mynchwa. Itæ ya kyrmen u kyntu ya phi ya mi por la projor. Yow man leh wa chong shit. Yow man leh nga wa man traditional leh, yow man leh wa sting u khana ya phi leh du program, wa sting u upload ya phi leh du ki daw masi. Du tæ hi, ya Yusuf leh bon kiwa support hi. Tæ iti wa comment. Besian sa wa sa neng, arem wa ba ki, chong ha ki hi. Tæ, ini tu dep tæ hi. Tæ, adu we masi biang wa leh, daw pyntip hi. Da yoo phi nong katæ em ini wa nga u Bah Innocent. Wa nga u Bah Innocent nong, da yoo phi. Tæ kinu kinu kiwa kwah u pyntip chapang ka masi leh ye phi pyntang nga. Ador me mu sat. Chong ching e yong phi hi. Ngam jok bu dor. Bah. Wa nga ni u dos. Tæ ya myntu su video du tæ hi. Tæ ya kamu wan. No. Tæ kata ka 50 lak hamu thlong la daw pynbna ha phi ka bumper housie. Bat lok la kani yu phi mar na housie da em bai bat lok. Yu si bha la daw lai. Boda phi to kdok na ne bat lok. Tæ dum tu hi. Khublei chibun ya phi kiwa pait subscribe ya ni channel nga. Kyrchan met bat mynsiem. Yo, yi su i program ya phi. Na wi por cha wi por. Yo, yi su kumi video yadaw phi na wi por cha wi por. Khublei chibun ya phi. Em la u paralok yong nga nin khap ya bait nong. Daw pait yu kani video yong nga. Khap ya bait o ya ka riu tæ por chan bha nong. Ong mut u khublei snem thymme nga. Tæ arjo de to bait nong men, pelait ti ka nong. Daw her sa sa neng. Apa ya start da ya khublei. Tæ ham so phær itu paralok. Yul ti ha wi sngi do chem o yo ya di sa. Ya khublei o ma. Ham so phær nga to sngi ong riu a ko serong na. To ko serong. Da yoo nong. Vlog wi la vlog ha Larbai. Du tæ hi. Khublei chibun ya phi waroh. Paralok ya nga. Maya bha ya phi. Subscriber ya nga waroh.